Heit, Sunndach, sin mer dohie in dem Platz, wo ich wohne dun. De Munizip heesd Volda, in de Norwege. Un mer sin dohie newe dem geeisne Lago, wo die Leit druff patiniere dun. For een Woch zurick waar's noch pur Wasser gewees, un jetz is es pur Eis. Interessant. Awer mer sin heit nochmol am Sunndach un es is Zeid fer en bissje spreche fun unser Hunsrick. Un allsmol, wenn mer fum Hunsrick spreche dun, dun mer blos dodraan denke, fiel wie's waar fun frieher. Un das is jo scheen. Awer de Hunsrick, der is net stehn geblieb mit de Johre. De Hunsrick is noch unser Lewe. Un heit mer en bissje de Wilson lenne kenne. Der wohnd schun 19 Johr in Kanada un sprechd awer weider unser Hunsrick. Gude Moiend, ihr Leit. So, noch een Daagh. Heit is scheen Wetter nochmol wieder hier. Es is jetz ungefehr so 10 Graad unner Null. Un blos en bissje Wind. Wenn keen Wind wäär, kennt mer jo wahrscheinlich nochmol dorum gehn mit korze Hose. Arweit schun nechst 19 Johr hier in Kanada, in Manitoba. Ja, sin hier mit meine Familje un ich sin gebor un uffgewachs in Dez de Maio. Das is in Toledo, in Paraná, Brasilje. Ja, das gebd jo eene ferrickte Hunsricker in jeder Eck uff de Welt. Hier arweit ich mit Schwein, so en Dings flicke, wenn etwas ferbrechd in de Schweinestell hier. Das is en grose Kompanie, die dud ungefehr 2 bis 3 Millione Schwein das Johr produziere. Solang wie die Leit Dings ferbreche, hon ich Arweit, kann ich Dings flicke. So, es Beste fer eich all, en gude Daagh. De Hunsrick, der gehd fun de Wowre zu de Papre, zu de Kinner, so wie de Douglas im Teewald, wo weider Hunsrick sprechd mit seine Kinner un schaffe mitsammer in de Plantaasch. Wer planzd, dud ernte, guck mol. Guck mol, die Kartoffle. Un nix Bessres wie unnich Amigos sin un Churrasco mache sunndachs mit de Familje un Spessjer mache in Hunsrick un kihl Bier trinke allsmol. Wenn ich kann dohie blos waarm Tee trinke, so wie de Jorge fun Feliz im Rio Grande do Sul. Ô Cleiton, guck mol dohie, was meer en Churrasco dohie am mache sin. Oh. Ich un meine Guri. Meer sin Churrasco am brode un Hunsrick am ferzehle. Ja, hier in Bohnental, Feliz. Ja. Ja. Mechtich heis dohie heit. En kihl Flasch Bier trinke. Ja. Dohie is en kihl Pepsi Cola trinke. Un dann mache mer so en Fleisch dohie, ja, Leo. Was de Sunndach benutzd alles hier. Valeu, alles zum Beste. Auf Wiedersehen. Un wenn ich saan, as de Hunsrick net blos is fun de Johre zurick, heer mol, was die Lauren saan dud, fun 7 Johr, fun Santa Maria do Herval, Teewald. Ich spreche gern Deitsch. Immer wenn ich maie gehn, finne die Leit scheen, wenn ich spreche. Un ich finne mich, weil ich kann zweu Sproche spreche. Un so, solang wie Leit lewe dun, wie Leit schaffe dun, wie Leit Familje hon, dud unser Hunsrick weider gehn. Un meer siehn uns dohie, jede Sunndach.